Awle, in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai. Vawisun chu kan khawm thei naw bawk a, ana chu Pathien zarin hi ka ke an tumna hai khawm an sut a, ana chu ka la lawn suk naw a ti thuna, ka sun thingpui dawn zo phak tawkin, ka hung inlang ana, hmel amanih, dress amanih kha lo en naw inla, thu lungrila hung inlang, thil, thuhril thuhai ka tiem zo hnunga i thu hung inlang pakhat i hung share dawk vat ka nuom a, in pawl tlakna ang deuin i a thupui ding ti inla, aw, chuong ang deu chun ka hung siem chu, iem a, iem ei nuom tak ringtuhai hin ti kha lungrila hung inlang a. Chun ka channel thar hi tulai subscribe le like kha an lo tlawm, an la tlawm khawp el a, thar pa kha. Hi Pathien hmingin in thei chun subscribe, mi lo subscribe pek inla, mi like pek inla ka nuom a. San chu Pathien zara dam chun video hi ka nat sunga ka ziek hai, ka thuhmu hai hi in zing deu metin hung post ka tum deu a. Chu chu in lo ngai thei vena dingin tiin ṭhahnem ngaiin ka hung fiel nawn nawk cheu a. Awle, i Lal Solomon khan Thuhriltu-a a lo ziek i ei hriet lar em em. Thil um po po hai hi tep lo hai vawng a lo ni a ti kha. Khalai thu ka hung tiem khela inthok khan lungrila lo hung inlang hai chu i a lo ni ngei el i ka la ti a. Khawvel hi hei en hman inla, hei en kawl vel inla maw, ram ṭha le inhawi ei ti hai, zuk dak vel chun i dakna ting ting hin i buoina vawngin a sip ta a. Hringnun lunglai mu hi a deng ṭhawng an ta. Simkhawlei ai khawm hi an hning rawn ta. Chi dang dang, thil dang dang maw ei en kawl vel chun. Chutaka ei ta dinga thil ṭha le thlamuong um theitu tak thuruk inthup hi i lo hre lo hai ta dingin lo hre ve inla ka nuom a. Fam hai hi, fam ta hai hin mual an mi lo liem san a. Natna inrik taka um hai hin dam nuomin damna maw an beisei a. A ṭhen hlak chu dam nekin mual chu an liem nawk pei a. Thuneina chu hi khawvela hin ei nei hlawl naw a nih. A dam hai hlak iengtik am ka na ding ti reng hre lo ang elin, hma tieng thil ding hai chu, duthu ei hang sam hlak a maw. Hieng hin hringnun i hi a khel zing khawm ei tam a ni chu. Chun a ṭhenin i hringnun inhawi tak takin nuom tawka chenin an um bawk a. A ṭhen inrim taka hringnun inhawi tina ding, a naw le inhawi ti theina ding tiin ṭhahnem ngai takin sin an thaw ve nawk thung a. A ṭhen hausa tumin thi le thau sengin hringnun an pal mek bawk. A ṭhen lalna inditin i a sukbuoi mek bawk. A ṭhen lungrilna inruma na ngawi ngawiin an um a. A ṭhen Pathien a um ti reng ngaituo tum der lo, khawvela hlim theina ding hi zawngin, i hlimna ding khawvela hin an zawng tum nawk lem a. A ṭhen nawk thung chu harsa takin fak ding khawm nei zo lovin i an khawsa nawk bawk. Khawvel inhnem tum chun inhnem tak tak ding, i hmu ding hi a lo um naw a. A thi, a hlim maw, a na inrik le damnawhai khawm hi nihai si, i ei tawpna ding khuo hi a lan angkhat vawng tho ding a nih. Chuong kara leng zing a ni lei hin, ei thupui ei hril kha, i mana ei nuom tak ringtuhai hin ti kha a hung suok a. I mani le mani hai indawn tum ta inla chu, i mani ta ding aw, ti ngei ta. A ṭhen tam lem chun, thi hnunga vanrama um, hlim taka Pathien chawimawi chu ka nuom, i ti tawl fur ei ti ka ring. Amiruokchu maw, chu hmu thei hringnun lamthlung chu ka hraw am le ti kha eini tienga ei lo indawn dingin i si ngei ti va lungril. Johan bung 16 chang 6-na khan Isun a kuoma, "Kei hi lampui le thutak le hringna ka nih," a ti kha. "Keima fe naw chu tukhawm Pa kuoma an tlung ngai nawh." Hi thutak hi hriet chieng hi a tul nasain ka hriet a. Tuta ei hril lang popo um zing laia i ei um nuom dan ding tak chu i hringna ṭha nei maw, hlimna le lawmna, muongna tak nei ding a ti naw tukhawm ei um ka ring ṭhak nawh. Chu chu lampui um sun chu Isu hi a nih. Isu nei hi a nih. Chu chu a lampui um sun chu a nih. Thaw ro, ka unau chanpuihai. Hlimna, lawmna le muongna chu inchuk lem ta ngei ei tiu. Isu a hin maw. Isu nei ding chun iem thaw a tul a ti indawn sin nawk inla. Hieng hin hang hril inla. Ama thupek zawma, a thutak bu inziek Bible-a mihai maw. Ama thu awi ding tina ni chu. Chu chu i mana, a ram le felna nei kha nel. Chu chu a awlsam zawnga ei hrietthiem theina ding chun piengtharna fel nei. Hi kha, Isu Krista thina chu ka thina, a tho nawkna kha ka mihriem thar mi siem pekna a nih tia pawm ka lal le sandamtu a nih ti kha maw. Kha kha nei thei inla chu, chu chu ring ngam inla. Awlsam dan tak a nih. Rom bung 10 chang 9-na khan iengtin am a mi lo hril a. I bauin Isu chu Lalpa a nih ti i ṭan a. Mithi laia inthawkin Pathienin a kei tho ti i lungrila i ring chun sandamin um i tih a mi lo ti ni kha. Hi hi hril ngam ding a nih. Ringtu ṭha ei ni nuom si chun maw. Chu chun ama hin iengkim a um ti kha ei hriet thei hlak ding a nih. Ama le leng hmun khat zing ding. Chutaka chun i ei hriet ding pakhat chu thisena inchawk inthlansa ei nina chun ama thu anga hringnun hmangtuhai chu, Isu lampui le thutak le hringna neituhai chu an ni thei chau ding a ni ti kha hre inla ka nuom a. Chu neituhai chun khawvela thil um popohai chu tep lo, hai tep lo el an nih ti hi an ti thei hlak a nih, an hmu fie thei hlak a nih. Hi thu tawite hi nei seng inla, hre seng inla, zawm thei seng inla chu nuom a um takzet.